Cho, hi, ara Myanmar vakwuili sinā khotkhavai apam chi hina. Hi sinā khotkhavai apamna chi. Hithāda leida khaleina sinā khotkhavai, ichāshiwuili. Ichāshiwuili apam chi hithāda leida khaleina sinā khotkhavai apam chi. Laga ara chiwuili ot sākhavai. Athumwuili thaora maleimada. Thaora hi darkar sāhaokida. Hi. Thaora hi hithāda phongsang khamina. Ara hi vakla yangluishitsa. Hithāda mi pānserda leiya. Hi sinā khotkhavai apam sera. Mina hithāda mayon pamserda khaleina hi. Hithāda mina mayon pamserda khaleina hi. Hithāda mayon pamserda leiya. Hipa hinava sinā pheokhavai. Sinā pheokhavai chi hithāda semhaida leiya athumna. Hipa hi pipeline pa hina ara tara beach li tara zangkhuida khaleina. Laga hi, hiwui eina hi. Hithālila, ya, sinā zangsāsi je phārasa. Sinā lam zangsā kapai chang. Sinā zangsāsi je phānara. Chi, sinā va kachip khavai. Chi. Chi. Hithāda haiserda khaleina, sinā hi hiwui eina pheotāda khaleina. Athumna. Sinā chi hiwui eina pheotāna. Chi. Hili thāda mathang mathang eina ara chi. Hithāda carpet pa chi. Chi sangkhuilaga sāda khaleina. Pa hi, tara sanglaga hila kahak tangkachak khaira. Sinā phākhavai hi athum hi. Pheisā crore tui misanglaga phāda lei chi hi. Hi kapai ningna. Ara hiwui eina katā hina. Hiwui eina hi iwui right vak katā hina. Phopo Homalin tākhavai vak. Oh, kala hi vak khu akha leida lei chi ila horchak matheithura. Kha ichi vak kakai hi ithum hi visa masingkha makāpaimana. Hithāda hi vak kashang vak hina Thingmati. Thingmati vak shangluihaoki kajina hi. Hi vak hina Thingmati vak shangluihaoki kajina. Kong hak, achon thang kaching romida kong hakda leiya. Hi, jahaz akha, kateokha capsize eina pamda lei, arui naoshinaoli yakda leiya. Hithāda hila hi. Athumna manada sinā phālaga tara chi hosangda hi. Ngaleila khup tāser khaina hi. Chi hili naoshinao riyakluida lei, shimānluihaora, machākha. Jahaz chi capsize eina tara zanglaga pamda leiya. Naoshinao chang thangla thāda kha riyaklaga mi mati shimān khaina. Shanaola mayarnaola riyakserda leiya, aja va. Jahaz akha tāluirārada lei hi. Jahaz akha tāluirārada lei hi. Hi Phopo vak, Homalin vak vāzangkhavai, tākhavai zatda khaleina. Hi khothaida khalei hi, sinā khotserhaida khaleina hi. Nathumna, masotnaobingna, apam chi theimilu, apam upload sāmilu jida hi kasāna hi. Apam, ina pamda khalei apam hina Pepi village khuna ji. Pepi village khu. Chithāla leida khaleina. Tekhamatei apam mangna. Ina zatda khalei hi. Arui arui hi foreign li zatda khaleina ila. Hi visa masemkhuikha ila mazatpaimana. Chithāda kachamnao sāhaida upai maleimada. Ha, ha, kathāda hānghaora. Nathumwui thāda original eina masemkhuirar sālala. Duplicate eina zatda khaleina. Nathumna zatngaikha va chithādala semkhuipaiya. Apam hi. Hi. Tekhamatei apamna. Nathumna apam hi marārar sālala. Hina thāda khayang khuilu, Pepi village khu nearby. Kathāda hānga hi Thingmati house. Hi. Hina Aplos, hina Humbumnao. Hina Humbumnaona. Kathā itao hili rākazang maringphā? Aya, ringphā va khi. Hi iram than hi. Sinā hi nawui apamna jila? Ai, hi apam hi, ina mangan tharam. Phasangdalei. Oh, phanai re cho, thakai cho. Hina awui gari nei, hina iwui nei. Cho, to be continue.